Capata que ena Abraão, damancha ena, ena que bebe, chama i dau bebe. Nüxü̃ cua̱xcha naxĩga ñaã, nuã naxümatü Gênesiswa, ümatü Abraãochiga. Abraãochiga nüxü̃ cua̱xcha rü ñanarügü. Abraãochiga rü ñanarügü. Gênesiswa naxü. Ñegarüchaü̃ i nuxcüma rü Abraãogü rü guxü̃ma apóstologü nixĩ rü missionáriogü nixĩ, ñegarüchaü̃ ta i wüxi Pastoral do Dízimo, ñaãgü Pastoral i wocümaã chacua̱xü̃ ta i nuã daa ĩãneãrü, ñegarüxü̃ Pastoral do Dízimomaã changẽxma nacü meã ta guxü̃ma i duü̃xü̃gü rü chorü duü̃xü̃gü nixĩ, ñaãca̱x Pastoral do Dízimomaã changẽxma. Nuã chiga nixĩ. Chi camara chama Adelina catequista, tavana ca ini ni, pa nu ci o o cama, nacuma Maria. Nome Adelina. Noma pexẽgü, chanare cuanta tagu chapexẽgü, no pexẽgü cha übema. Tebigu ta chibu ya. No pexẽ tere togü nuã. Tere togü. Maga pa chai de. Tere iane. Ñatapacha ñaã i ñeba manaxü̃ nacacheta i cuma. Nachibi machi li nina i chaucu. Tama bena ta cachi cachi ina dong na tani tapae. Taca nagu naxü ta nema. Ñaã nagu naxü a produz ano vocacional. Rü nüxü̃ picuáxchaü̃gu marü tá pexü̃ chi rü nuã na ndexüchi nachi rü nuã pexĩ rü ipedauxü̃ ñaã rü nuã nangẽxma. Nuã naxümatü meãma ñaã rü ñaã cartazwa. Rü nagu tá perüdaunü ñaã rü nuã chi nuã naxümatü meãma i Joãowa ñaãcüna. Rü nuã ngẽma chorü Bíblia yema cü ñaã tá pidauxü̃ rü ñaã tá meã tá pemaã nixuchiga. Yea na chorü Bíblia, ipiadau yea. Ñuxre nixĩ i capítulo. I capítulo 15wa, i versículo 16wa. Rü ngẽmaca̱x nagu cuxugü taxĩ. Pema ni pipae rü marü meã pingúe rü nüxü̃ pidauxetü cüna meni, ta pixugü taxĩ. Versículo 16. Não foste vós que me escolheste, fui eu que vos escolhi e vos designei para dardes frutos e para que o vosso fruto permaneça. Rü ngẽma nixĩ cüna rü marü ta nixuchi na choxna picaxü̃ rü meãma naxümatü tamaã nixu i ṯacüchiga nixĩ ñaã ano vocacional. Rü ñaãca̱x rü chama rü marü na changẽxma, rü pema ta na pingẽxmaxü̃ pipaegüxü̃ rü nagu tamaã nidexa, tama nixĩ cuma tá cugü cuxunetaxü̃ i ñanarügü. Tupana rü taxca̱x naca. Wüxichigüca̱x, tama yatüxicatüna ca̱x naca, rü ngegüxeca̱x ta. Rü mama quixĩgu rü na cupagu rü na cubuxgu ta cuxca̱x naca Cori. Ngẽmaca̱x tawama nixĩ i chama ta tayücü rü tama, Cori nixĩ taxca̱x wüxichigüca̱x taca ñaã yema nacü ñuxãta wüxi ñaã ñaãgü ta ñaã wüxigu na taxĩ. Ngẽmaca̱x rü norü i yea ano vocacional na naxu na ngẽxma i tema, tema tü̱xcürü nixĩ cuda meãma ínarüxü, tema rü meãma narüxü. Ṯacüca̱x na yachigü naxõxü̃, meãma naxõ, na muãrüxõxü̃. Rü ngẽxguma tá nixĩ yema wüxichi na nagu cuxücugu tá ñaã Tupanaca̱x cudaugu, marü cuxca̱x naca Cori ẽcü ũ ñaã cugü cuxõxẽxü̃ tá, ngexü̃ ta ñaã curü õ, ñaã duü̃xü̃gü ta nixĩ ñaã curü õ nanexca̱x yamuxẽxü̃ rü nane quixuxü̃ Tupanaãrü ore ngexü̃ ñaã mexü̃ ya chixexü̃wa irüxũ, nawa ti cutuxuchi i nawa mexü̃wa tarüxũxü̃. Tau tá naẽ tarüxũ ya chixexü̃. Ngẽmaca̱x tamaã nixu i meãma nixĩ ñuxãcü, erü nangẽxma ta togü na namaã meãma tama naxu nixĩ tü̱xcürü. Erü yixemagü na tangẽxma tümaãrü catequista tixĩ, cha rü marü catequista chixĩ, ta muẽ̱xpü̱xcüna rü chabuxgu ta ñaãcü na chapaxüchigu ta na changu nixĩ catequista chixĩ. Rü ma choxna choxca̱x naca, Cori rü ma choxca̱x naca. Ta yixema dirigente ixĩe, tangẽxma agente dízimo ixĩe, nangẽxma grupo de jovens coordenador ixĩe, nangẽxma i ega tü̱xcü i ngĩgü meã, ãẽ̱xgagü meã, buxü̃gü. Rü ngẽmagü rü guxü̃ma rü ma namaã tangẽxma i ngẽmachiga nixĩ ngẽma ano vocação, tümaãrü catequese buxü̃gümaã tangúexẽẽtae. Ngẽma wüxichigü na cupuracü, curü puracü rü Cori cuxna naxãxü̃. Ngẽmaca̱x meãma taxü̃ i naxũ i ta itü̱xcü na tü̱xcüexü̃ naxõxü̃, erü ma tema nixĩ meãma naxõxü̃ ta nixĩ. Banaeyaxü̃necü rü tona i nadaugü. Banaeyaxü̃necü rü tona i nadaugü. Rü taxuetõ i Apa, dagua tema da cuchiro. Guarda yota tema norü ĩã̱xgü dauru̱xü̃gü ta. Tupana ta naca namaã tangugü ñaã cani, ñaã tema togü na norü ãchicü. Banaeyaxü̃necü rü tona i nadaugü. Banaeyaxü̃necü rü tona i nadaugü. Rü taxuetõ i napoxü̃gü. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Rü meãma tamaã nixu cüna, rü Tupana taxca̱x nanaxü i mandamento nixĩ, tüxü̃ ingechaü̃xü̃ca̱x ya cumücü. Ngẽma ta ngẽma ota cuxüxü̃, curü ota mexü̃, tüxü̃ cungechaü̃xü̃ i cumücü rü e̱xna ngextá nixĩ i tüxü̃ cungechaü̃xü̃, meã tüxü̃ cuyaxu rü meã ṯacü ixĩxü̃ cuxna ñaã tüxna cunaxãxü̃ rü tüxü̃ naxüwemü, tüxü̃ naxãxẽẽ. Rü ngẽmaca̱x ñu̱xma ñoma cugü cungechaü̃xü̃, cuxune i cungechaü̃xü̃rüxü̃ tá tüxü̃ cungechaü̃ ya cumücü. Rü ngẽxguma tá i cutü̱xcüxü̃, nüma yea tema rü ta meã tá cuxõxü̃. Erü ya yixema ta tixa ñaã tá cuxere, tá curü ṯacü tixĩ, curü ota tixĩ, nixĩ tüxü̃ íta tiangexü̃ca̱x, tüxü̃ íta tiatoexü̃ca̱x. Ya tümamücü taguma tama yaxõxẽ, tauta Tupanawe rüxũxẽ, tauta nagu ücuxẽ ñaã ano vocacionalwa ngẽxmagü, yixemagü. Rü ngẽmaca̱x name nixĩ aixrixü̃ ta tamaã nüxü̃ quixu, aixrixü̃ ta cutoexü̃, aixrixü̃ ta cuxõxü̃, nüma yea tema ngẽma rüxüxü̃rüxü̃. Ngẽmaca̱x namexẽchi nixĩ Tupana taxca̱x cagu rü ngĩxã ñatarügü ta name nixĩ yaxõexü̃, tüxü̃ cuyaxuchi ya yeawa ngẽxmagüxe nixĩ nagu tachocuxü̃ca̱x namaã ngẽma mexü̃, ngẽma õmüxãxü̃. Erü wa nixĩ wa tangẽxmagü na i cugü cuxõxẽ i aurü. Erü tema rü na no i nagu idexa ta chixü̃ i chi Ama nangõxü̃, ta ñaã ñaã norü nacuchiü̃ ta na chixü̃ i chi Ama, ngẽmaca̱x name nixĩ yigü chi cuchiü̃, yigü chi arü õxü̃. Ochatechaü preya, arü missagü, comunidade charüngü̃xẽẽ arü. Nuxmaẽ pa chaueneẽx, nuxmaẽ pa chaueyax. Taxuca̱xma cumuü̃, erü woetama Tupana cuxca̱x naca rü ngĩxã ínata̱x nacüma chixexü̃gü, ngĩxã igrejagu tachocu, tórü Igreja Católica ixĩxü̃. Rü cuxü̃ i ngunexü̃gu rü tona i nadau naxca̱x wa i ngẽma chixĩ, banaeyaxü̃necü naxca̱x wa i ngẽma chixĩ, banaeyaxü̃necü. Ñaa nügüyaca̱x na corarücua̱x. Banaeyaxü̃